И чӀаван хийирар, играми Алам ТВ-дин гунуграл вил алаз акъвазнавайбур. За къенин гунуг са хейлин чӀав алатайдалай кьулухъ Камарван хуьруьз гьахьзавай чкадилай ийизва, кьил кутазва. Вучиз лагьайтӀа и гунуг са шумуд варз идалай вилик авунвайди тир, чун Зиядрин Замикан улуб чинал акъудзавай мярекатдиз, Къебеладиз атайла авунвай гунуг я. Гьа гунуг зурак амукьна, сакӀани гъил къвен тийиз, рикӀ фин тийиз, ийиз тахьана, аламат я гьа гунуг. Гьа гунуг къе чна хъийида, туькӀуьр хъийида. Вучиз гьакӀ тийитӀа, вучиз гъил физвачир, вучиз рикӀ агакьзавачир, вучиз лагьайтӀа гьа чун атанвайди Къебеладиз Зиядрин Замикан ктаб чинал акъуддай мярекатдиз. А мярекатдал са рикӀиз залан жедай са кар хьана, чи арада авай Шихжамал муаллим гьа мярекатда вичи гаф лагьана, куьтягьна, къарагъна, экъечӀна, къачал креслодал ацукьна, гьаналди куьтягь хьана, рагьметдиз фена. Атана скорыйди тухвана, тади машинди тухвана азарханадиз. Гьана чаз лагьана хьи, ам гьа ацукьай береда рагьметдиз фенвайди я лагьана. Ну, чна гьа чӀавуз чи мярекат акъвазар тавуна, мярекат кьилиз акъудна, гьа мярекат акъвазарнайтӀа, гьам гьа Шихжамал муаллимдин руьгьдизни хуш жедай тушир, мярекат чна кьиле кьан тухвана, амма гунуг чавай адакай ийиз хьанач. Шихжамал муаллимдилай ахпа рахайбурун ихтилатарни са паяр чӀугуна, са паяр чӀугун тахьана, гьа фикир гьа гьанра аваз гунуг тамди хьаначир. Амма къе чна гьам туькӀуьр хъувуна, къе гьа гунугдин винел хквезва ва къе чна и гузвай гунуг чи Шихжамал муаллимдин руьгьдиз бахшзава. Шихжамал муаллим, ви руьгь шад хьурай, вун халкьдин рекье, чӀалан рекье фенвай, женгина фенвай инсан я, вуна гьа жуван мярекатдал лагьай гафарни къе виридаз ван къведа, чна виридан яб акала Шихжамал муаллимди гьа мярекатдал вуч лагьанватӀа, гьам гьадан весини хьурай чи халкьдиз. Гьакила, играми Алам ТВ-дин гунуграл вил алайбур, заз теклифзава хьи, и гунугдиз тамаш ая. Сагърай чи. Играми Алам ТВ-диз килигзавайбур, къе чун Эйваз муаллимни галаз санал Къебеладиз, Къафкъаз Албаниядин кьилин шегьердиз рекье гьатзава. Ана Зиядрин Замикан ктаб акъатнава лезги чӀалал. Сад лагьай сефер яз и патал лезги чӀалал ктаб акъатнава. ТӀварни ктабдин «Квез ни тарс гана». «Квез ни тарс». Гьа ктабдин презентация, къе чун кьведни Эйваз муаллим гьаниз рекье гьатзава санал, жи цугъена аваз, машинда аваз Вакъиф муаллим, Шихжамал муаллим, Жавид муаллимни къвезва, гьабурни атана гьада чавай алат куьмекдалди, чун рекье гьатна физва, чун исятда Баскалдал акъвазнава, Исмаиллидин килигиз гьахьнава чун. Эйваз муаллим, гьикӀ акуна ваз и рекьер, вун завай гьикӀ сад лагьай сефер и мягьлериз? Сифте сефер я, играми килигзавайбур, квез сар и чӀаван хийирар хьурай. Пара аяр, пара хъсан ниятдал физва чун Къебеладин медениятдин ала. Са жегьил лезги шаирдин ктабдин экуьнал, рикӀин экуьнал, хайи чӀалан иервилел, верцӀивилел физва чун, гьакӀ хьайила, ният къени хьайила, хъсан инсанрин арадиз фидамаз. Ва гьакӀни вун физвай чкадал вилик ксар аватӀа, пара хуш я. Сагърай, Эйваз муаллим. Чун гила рекье гьат хъийизва, яваш-яваш, жи рехъ яргъалди я, чун фена. Саламат хьурай. Сагърай. Сагърай. Гьелелик. Сагърай, Эйваз, сагърай. Гила физва. Да, сагърай. Чун ваш кса, чун ваш кса. Къериб муаллим, гьикӀ я ви ширин чан? Шукур Аллагь, шукур Аллагь, чна уша за. Сагърай, сагърай, Къериб муаллим, сагърай. Играми Алам ТВ-диз килигзавайбур, за къенин йикъаз лагьайвал, чун рекье гьат хъувунва, физва, и эгечӀиз мукьва чаз хабар атанва хьи, бес сенфиз нянихъ уди албан христиан килисадин чӀехи Данакари рагьметдиз фенва лагьана, къе гьама Нижда кучукдирвал я, Ниж хуьре, вичин хайи хуьре. Акила чна Эйваз муаллимди галаз меслятзава, Эйваз муаллим, завай хьайитӀа, чун кьил чкадиз фейитӀа хъсан я. Гьелбетда, чун фин лазим я, вучиз лагьайтӀа мехъерикай, шадвиликай агакь тавуртӀани, кьилдикай хкатна кӀандиш. Уди халкьни жи чӀалан халкь я, жи лезги халкьдин са хел я. Аллагьди рагьметрай. Гьелбетда, фин лазим я. Информация гун Алам ТВ-з килигзавайбур. Удияр лезги чӀалан группадик акатзавай халкьарикай сад я. Гьам гьахьтин тек са халкь я хьи, лезги чӀалан халкьарикай хьи, христианвал къенин къалди хвенвай. Хвенвай. Христианвал, Кавказ албан килисадин христианвал удийри хвенва. Къе чна гила гьанал фин меслят хьанва, исятда чна рехъ элкъуьрзава Ниж галай патаз. Иншаллагь. Къедава. А, Исмаилди къене физва. Агьа, агьа. А, хьурай, чан, саламат, ага, саламат, чан, чун аниз физва, кьил чкадиз фейибур чун къведалди. Уже. Данакари рагьметдиз хьана. А, чан, са хуьруьз. О, Ниждиз. Ниждиз хьана. Чун, чун. Сёгядаш. А, хьурай. Сёгядаш. А, хьурай, хьурай. Сё права, меденет палаша. Давай. Давай, саламат. Бели. Деве Батан чайдиз сиве вуч я? Сен Зарагъанди кругдила. Зарагъанди кругдила алатна ша Деве Батан галай патаз. Ша, ша. Есть. Давай, давай, геж жеме, ша. Салам алейкум. Ини жал зукатсу. Кинотеатр, агъатир. Салам алейкум. Сос чагъурна гьина касдиз. Сос. Сакъари чагъурна. Чун Къебеледай акъатна, Ниж галай патахъ рекье гьатзава. Чун инал Эваз муаллимди жи рехъ вилив хуьзвай. Дуьз лагьайтӀа, чна гьада рехъ вилив хвена, ам геж кас мекьан. Ам я вуч ятӀа, светофор, жереме. Акили геж чун гьатзава рекье Ниждиз. А этот? Раз, два, три и четыре. Это 180 лет. Когда здесь этот, Раньше жили? Служили. Они здесь жили. Вот, видите, там албанский крест. Где? Где крест? Я, давай. Дига. Круто. Заз ибуртӀи кӀанзавайди. ИбуртӀи заз кӀанзавайди. Нар харза алцура. Пуд лагьай сефер я зун иниз къвез, ахирки зун иниз гьахьна. Есть кресты. Вот. Свет падает хорошо. Албанский крест. Прекрасно. Эракар один там, один здесь, правильно? Дверь. Отсюда заходит, отсюда выходит. Оттуда этот заходит, бомж. Да. Отсюда выходит. Выходит, да. Это штукатурка была. А, вот это зелёная штукатурка всё было. Это не видно было. Да. Это должен быть открыт, чтобы солнце падало. Маленький, да? Да. Во время Советского Союза здесь орехи и зерно сохранили. Склад. Склад. Это мне очень интересно. Да. И ещё есть. Смотри. Вот там есть большие фотографии. О, наверху. Иса. Мне нужна тематика. Говорят так. С 12 века до 17 века, вот так. Елисеев, понимаешь? Это мы не знаем. Может, этот реставрировали снова? Да. Фундамент нам нужно узнать. Да. И там сверху тоже есть этот. Я сейчас подойду туда. Вот это. Здесь книги должно быть, нет? Святая вода должен здесь быть. А, святая вода. Здесь нет. Булуны есть. Есть. Им улубруквали. Улубруквали, гаф вучиз. Хасуни. Култуна и сзади. Да, это наверх. Не, где это? Не. Зингур. Здесь это, отагъ есть один. А, отагъ есть. А этот самый, где был в своё время, как его? А там не заходи, не заходи. Там этот есть, угарный газ, маз, что-нибудь. Где был этот, как его? Колу. Вот, вот им здесь там верёвка вот. Ага. Отсюда вот. Снизу, да, да, тянули. Ага. Эвет, ина ктабар хьанади. Ана ктаб къачуна, атана кьилел акъахна, кӀелна, затӀна, вичин кӀвалахар ана кьатӀа. Ина ана адан престол ина. Лугьузва жемятни 100 нефер акъвазнава вири. На всех комнатах окна есть? Там? О, вот же, вот же. Неке. Нет. Вот, вот, неке, вот. Комната, комната. Неке, неке. Ина, ина вуша абуру фатта? Хьанекай затӀ я ама, вуш затӀ я дас. Рангарин шуьшуьярин. А, пенжер. Орнамент. Ва. Ва, им къенен, ма къеци заван авуш. Къеци заван, къачалай тамашна кӀанда. Авайд, ам пата авайдин, ам авайд, вот она. Тогда ам пата. И ещё интересный здесь есть. Вот, дырка есть там. Ага. Это кувшин. Один, два, три. А вот из сверху тоже есть. Вот. Назначение? Эхо даёт. А, кувшин там внутри стены. А, внутри внутри стены кувшин. Да, сверху вот вниз поставили. Это отличный факт. Гьазур за кӀелна хьи, дуьньядикай тадриб жезва ман абур. Китаб, улубар кӀелинахъди, чтобы глубже проникать наук, спини. Ва затӀ гьана кӀанзавач. Чун къе Данакари, Ниждин хуьре дин чара авурдалай кьулухъ атанва и Ниж хуьруьн виридалай дегь чӀаварин килисайрикай са килисадиз тамашиз, Целин килисадиз. Чна гьадакай исятда веревирдерзава. Гила ама тамаш хъийин, иншаллагь. Рантик, брат, удинский брат, от тебя. А? Ризванов. И два «Алама» журнала, наши лезгинские. Есть статьи на русском языке, на лезгинском, на азербайджанском. А, кас хтарзава? О, Махабита. Ну, ладно. Вот нужно. Нужно. Хорошо. Такие вещи давать, чтобы удины и лезгины друг друга знали больше. Это я согласен с тобой. Ещё один. Учитель как будет на удинском? Муаллим говорят. Арабское слово? Не может быть. Наверное. Не знает, да? Я не знаю. Точно не знаю. Я по-русски. У нас русская школа. Да. Спасибо вам. Время теряли. Приезжайте ещё. Увидимся обязательно. Где-то xeyir iş olsun. Bu toyda görüşək. Salam əleyküm. Sağ olun. Ha, bu əfəndi çıxmadı. Roma, salam. Salam əleyküm, xoş gəldin. Yallah, yallah. Salam əleyküm. Sağ olun. Sağ olun. Allah hamısına rəhmət eləsin. Sonra biz qoy müsəlman adəti ilə gedək. Ziyadov Ələkram müəllim. Xahiş edirəm, şəhidlərin ruhuna bir dənə dua oxuyun. وارحمهم بحرمة سورة الفاتحة. Allah rəhmət eləsin. Играми чан чи багърияр, чун атурай, рагъ атурай. Чна чи межлисдик кьил кутазва, чна чи мярекат тулет хъорвал я, чи мярекат квезни дарс дена торала, Замир муаллимди кхьенвай ктабдин презентация жервал я. Гила за садлагьай нубатда чун атанвай мугьманар чвехъ галаз таниш риз кӀанзава, чун Бакудай атанвай мугьманар за чвехъ галаз таниш арда, амма мугьманарни инал чи Къариб муаллимди таниш арда. Чна ини межлис Эйваз муаллимди, Къариб муаллимди, за, зун Кямран Аламви я, «Алам» журналдин редактор, гьакӀни YouTube каналда «Алам ТВ»-дин редактор я. Так, за таниш арда чвехъ галаз сад гьадни чи Эйваз муаллим, чи Азербайжанда авай, чи сакъатни тоатхо «Марвар» эдеби дернекдин регьбер я, шаир я, Азербайжан язычылар иттифакьдин уьзви я. Са хейли ктабар чап хьанвади я, ада вичин гафани вичи лугьурвади. Зи эрчӀи патавади Вакъиф Муьшкуьрви. Вакъиф муаллим, жи Марвар эдеби дернек кутунвабрика сад я, жи агъсакъал я, хейли ктабрин муаллиф я, шаир я, муаллим я. Шихжамал муаллим, лезги чӀалал проза кхьизва инсанрика сад я, гьекая кхьизвади я, мухталиф журналриз, газетриз, альманахриз чап хьанвади я, гьеле ктаб хьиз чап хьанвач, Шихжамал муаллимни урус чӀалал муаллим я. Ассаламу алейкум, играми жемятар. Чун муьжуьд сят чархар алгъана рекье. Экуьна сятни цӀуруза къатабур сят вуза гелина. Яни Аллагьдиз шукур, чун сагъ-саламатдан къалиб мегьман. Замик за чиз йисни зур дикемиз. Алатай суз, август вахтиз ма Камран чина, Яламадал вуьр межлисдиз мегьман атанвай, вишни тумедахъ атанвай. Тана за уьмуьр за манкъурт хуьруьз, Вакъиф муаллим лагьана, зун чӀал мегьман танвай, заз адан лезги чӀалал ктабар чи. Залабник Эйваз гъанвай диз ктабар, зани сайтдин къунчеда ктабар гана. Мал гьанси фени кӀелна. ЧӀал чира. Ахпа хьана лагьа хьи, Яламадал межлисдални жи академик Камал Абдуллаеван чан хьу лагьана, кӀелна шиир, кӀелна хуш атана лагьана, къой сиз лагьана, вун лагьана, гьин шиир ава ктаб куьз лагьана, ял чина лагьана, Бакуда илифар. Жегьилди кьабулнич Баку. Ва лагьана, зу чун вири Камарва илифар. Лагьана Къебеледиз. Гьа, хьана гила гьа югъ атанва. Хъсан алатди. Аллагьди чаз рехъан, чан сагълугъ. Кхьене къеда туьмендиз. Хьана гила электрон формада и вичин шиир ара гузва. Зазни гила Кубапата рахунар бугъат арчидач. Белки са яхцӀур путкъат кьван гаф Къебеле пата лезгирин меце ава, анжах хьи, абур Къуба пата авач. КцӀара, Къубада ава, чун маса жуьре рахазма, гила гьар хуьруьн вичин амавайди рахаз, нугъат авай. Гьабур за, ина Аллагьдин, Абулфез ава, за чида касет, Къариб муаллимди ава, гьа авторди вичи ава, жузуна гьа гафар, лезги эдеби чӀалаз элкъуьрна, ктаб гила кӀелайла квезни аквада хьи, гьихьтин шиирар хьанва. КӀелай ксари, акур ксари вирида баркалла лугьузва. Жегьил шаир я, са сан къени са китаб акъудун гьар касдал алакьзавайди туш. Китабни вичин харжидалди акъуднавайди я, Бакуда Муаллим нашриятда. За умуд кутазва хьи, кьенлай кьулухъни ада вичин къелем мадни хцийида, мадни цӀийи ктабар кхьида, чи Азербайжан гьукуматдиз ва вичин хайи лезги халкьдизни къуллугъ. Сагърай. Сагърай, Вакъиф муаллим. На шиирдикай са шиирни кӀелна, ша са шиирни лагьана ша. Шаир темдиги са шиир кӀелна кӀанзава, са гаф. Шиир за хкянавай, вуна лагьана хьи, Брежневакай жемир. Са шиир кӀелна. Иер я чи хуьр. Шимер дагъдин къужахда авай, цуькверин тан кьукӀ я чи хуьр. Дагъдин капун юкьвал алай ал цуькверин кӀунчӀ я чи хуьр. Хуьруьн кӀанел зун атайла, кьил хкажна вун кьатӀайла, ваз гьейран яз тамашайла, зун гине кьур рук я чи хуьр. УстӀар вуж я чи дагъларин, заргар вуж я чи рагарин, таж я кьилиз вун дуьньядин, женнет хьтин муг я чи хуьр. РикӀ ахъайдай сиртар ава иер, чар булахар, вацӀар иер, бегьерда авай гатар иер, къизил галай руг я чи хуьр. Камарванци кхьенва ви чан сагъ. Кавказдиз хъсан адет авайди я мугьманриз гьуьрмет ийидай. ГьакӀ хьайила заз гьа сифте нубада мугьманриз гаф гуз кӀанзава, мугьманар рахана, ахпани зани чуьне рахадайвал. Гила заз гаф гуз кӀанзава жи, ина Аллагь, жи литература кӀватӀалдин, Марвар литература кӀватӀалдин регьбер тир Эйваз муаллимдиз. Буюр, Эйваз муаллим. Чан сагъ хьурай, Камран муаллим. Чун мад сефер агатна. Къенин ризкьи суьгьуьр хьуй, и экуьнал атанвай, квез и чӀаван хийир хьуй. Руьгь кутуна рикӀерик, экв акалда экверик, и гьиссерин мехъерик, Замикан гаф са сир хьуй, къе Марвардиз атанвай, квез и чӀаван хийир хьуй. Гьа икӀ, чан жуванбур, квез гьа и чӀаван хийирар хьурай. Заз пара хуш я цуь кимел, цуь гъенел атун. Къе чун Замикан экуьнал атана. Ам са ахьтин экв я хьи, а экв чан алай инсан сифте яз дуьньядиз атайла, меце галукьай стӀалди гудин суьгьуьрдай, аламатдай, хайи чӀалан некӀедай, хайи чӀалан верцивилей, и чилин рикӀяй къвезвай ван я. И гьанагъ атана экв я и Замикан экв. Замик, завай мубаракзава чан ваз китаб. Ваз мадни чӀехи агалкьунар хьурай. Лезгийри кьве жуьре салам гуда. Сад атайла салам гуда, лугьуда Камран муаллимди. Чна лугьуда хьи, квез хийирар хьурай, салам алейкум. Хъфидамазни чна алхиш хъийида. Элкъвена са вулкандиз, галтадра чун хъсандиз, хайи чӀалал ватандиз салам гана шиир зи кӀвал къени хьуй лагь. Йиф аватрай цлалай, циф аватрай кьвалалай, куьне алатмир чӀалалай, улам гана шиир зи кӀвал къени хьуй лагь. Хъфидайла луж галаз, чӀехи рагъдин вар гатаз, атай касдиз хабар кьаз, алам гана шиир зи, алам гана шиир зи кӀвал къени хьуй лагь. Чан жуванбур, цуь кӀвал къени хьурай, цуь рикӀер шад хьурай. Жи аламдин са ихьтин къайда ава хьи, жи чун Марвар яз 10 йис я агатиз санал. Чаз Къебеледа Рашад лугьуди са гадани атайди я. Къариб муаллим, ам нашриятда жедамаз. Къариб муаллимди иштиракна, Абулфез стха гьамиша иштиракна, са сефер Замик стхади иштиракна. Межлисдиз цӀийиз атайбуруз, вилик атайбуру Камран муаллим алхишарди тир. Чна са алхишрин цӀийиз атана квез виридаз. Жи патай са капар я. За куь хатур хайи касдиз къван гуда. Чан амачтӀа, и дамардай чан гуда. Куьнуь гуда, имир гуда, шан гуда, зи чӀал рекьимир. Элкъвена чуькьверин навариз килиг. Чилиз икрам ая, цавариз килиг. Алатай, къвезвай чӀавариз килиг, зи чӀал рекьимир. Цавун кьакьанвиле шиир авачтӀа, кхьинра са гьарай фикир авачтӀа, кьил квачир рахунриз эхир авачтӀа, зи чӀал рекьимир. Жуван гаф етим таз патандик хьиз, авай гаф лагьайтӀа элкъвена кикӀиз, тӀимил я амайди чӀехи цал чкӀиз, зи чӀал рекьимир. Ату хъар са фида хуьн тахьай ябу, кьел тӀуьрда яд хъвада, чӀал кьейида агъу, тежервал сувал чи несилрин туфу, зи чӀал рекьимир. Са рекьел къвен тийиз жезвачтӀа чӀалахъ, жуван гаф авачтӀа на патандина, я стха, рикӀел хуьх, туштӀа вун Аллагь, зи чӀал рекьимир. ТахьайтӀа масакӀа ванар къведа чаз, экв къведач, къвал къвадач, къванар къведа чаз. Я туштӀа, ша санал, ша санал рекье кьуна ваз, зи чӀал рекьимир. Жи чӀал сарай, чун гьина ватӀани, ватандилай яргъара хьайитӀани, гьина хьайитӀани, жи жувал хуьзвайди жи чӀал я. Къе вуч хъсан я, Къебеледа, Камарванда, къе зун Къебеледин са кьадар чкайра экъвена, жи чӀал ама, жи чӀалан иервал, жи чӀалал къариб ванар къвезва. Заз цуь гьар сад зи рикӀин я. Вучиз лагьайтӀа заз и чил, инал чир-хчир, ина дуст хьи, юлдашвал авай вири инсанриз гуьре, гьабуруз килигна, пара кӀан хьана, Абулфез стхадиз, Садан стха, Рамазан стхадиз, Замик стхадиз, заз, инсандиз бахтини гъиди чӀал лугьуда. Гьа бахтини чӀал зи къисметдиз Къариб муаллим акъатин я. Чан сагъ хьурай, Къариб муаллим заз ктабар акъудна азербайжан чӀалал, лезги чӀалал элкъуьрна. Квез Аллагь куьмек хьуй. И чилел Камран муаллим, пара хьурай ктабар акъатрай. Чун ихьтин мярекатриз пара атурай. Фад-фад атурай. Фад-фад атурай. Замик стха, ваз мубарак хьуй. Жув за Замиказ хийир-дуа гана ктабда. Вун и шиирда дуьшуьшди туширди, тесадуфан атанвайди, гьатада атанвайди туширди субут я. Ваз мубарак хьуй, стха. Вири сагърай, квез Аллагь куьмек хьуй. Эйваз муаллим, сагърай вун. И шаирри гаф гила гьакӀ жеди, ма вичин шиирар лугьузвайди я, и себебкардикай са шейни лугьузвайди туш. Гила и Шихжамал муаллимдиз гаф гун чна, ам гьазур хьана атанвайди я, ада и ктаб, себебкардикай рахайвал я ва ктаб тагьлил ийирвал я. Шихжамал муаллим, жи пара за я хьи. Буюр, Шихжамал муаллим. Ацукьна рахадай. Чи хайи чӀалак рикӀ цӀурурдай ялавни, руьгь вилизда ватанди сивда. Замикан цӀарара хайи чӀалаз, хайи чилиз, хайи халкьдиз куьтягь тежер кӀанивал ава. Гьи шиирдал вил вегьейтӀани, дегьне мана-метлер аквада. Чи халкь аватнавай дегьне фур акурла, играми зари, руьгь женнетдиз къисмет хьайи чӀехи бубадихъ галаз вичин цӀай кьуна кузвай рикӀин сузаяр ахъайна рахазва. Тарих кхьижедай къелем амач, чӀал, халкь хуьдай итим амач. Гафуник гуж я тӀем кумач, хъел хьана мад нацай тарар, хгун тийиз чаз бегьерар. Цуьк кьуранваз къвезва гатфар, чкӀизва цал ви рухвайрин, устӀарар я буш гафарин, лукӀар хьанва чеб папарин. Рехъ къалуриз хуьре, сува, вуч жеда вун садра хъша. И шиир кӀелайла зи вилер стӀалра ацӀана. И цӀарара гьикьван хайи чӀалаз, хайи чилиз, хайи халкьдиз кӀанивал ава. Хайи элдиз авай куьтягь тежер кӀанивили гьар са касдин руьгь кьакьанарна, вацарин сувун кукӀушрал акъудда. Чун лезгияр аламатдин халкь я. Чна чара халкьариз чпин дидед чӀалал тарс гузва. Чна урусриз урус чӀал, азербайжанвийриз азербайжан чӀал, инглисриз инглис чӀал, французриз француз, туьркериз туьрк чӀал ва икӀ, анжах жуван чӀалал атайла, чун усал жезва. Чна жуван чӀал кваз кьазвач. Гьикьван чаз тӀвар-ван авай алимар ава, гьикьван чаз шаирар ава. Ибуру хайи чӀалал кьве гаф лугьуз жезвачибур ава. Анжах лезги чӀалай ахьтин са руьгь гала хьи, амма са чӀаларив элкъуьриз жезвач. За им инал азербайжан чӀалан... Ləzgi dilində elə ibarələr var ki, Onu tərcümə eləmək başqa dilə qeyri-mümkündür. Bu saat mən xırda bir dənə nümunə göstərim, ləzgi dilini bilənlər olar. Mən ona deyirəm ki, xalis talantlı, kim onu tərcümə eləmək bacarsa. Mümkün deyil. Диде кьейи ваз, чан дидедин, вун хтуй, рагъ атуй. Вун хтай кӀвачериз диде кьейи, чан дидедин. Нивай гьам алакьдатӀа, элкъуьрна. Лезги чӀалан руьгь маса. За пара чкайра лагьайди, жибур кваз кьазвач. Анжах ихьтин чӀехи руьгь галай чӀал хвена кӀанда, играмибур. Жи дегь замандин бубайри чаз ахмурар тийидайбур. Чна гьамиша стхавилер фу тӀуьнвайди я, мад нейна хъийидайди я. Зани Азербайжан стхайривайни тӀалабда хьи, стхади, стхади дидедиз, чӀалаз гьуьрмет авурай, играмибур. Гьардал фикир чна ижаза гайитӀа, за вахтуникай са 5 декьикьа артух, заз инал жегьилрани, лап рехи ксарани хабар кьада хьи, жи литература и къавуш жезва. Чна эгер 5000, 7000 кхьинин жагъайбур ятӀа, авайбур ятӀа чаз, вуч жез чна къавур. Ижаза гайитӀа, чна са тӀимил за гьа тарихдикай са кьве гаф лугьуда. Сагърай чун. За пара кьван дамах ийизва хьи, зи хуьруьнви, камаранжув Зиядран Замика вичин шииррин улуб хайи чӀалалди ахъа авунва. Улуб халкьдин руьгьдин ризкьи я. Замик чи хуьре хайи лезги чӀалал шииррин улуб ахъа авур сад лагьай шаир я лугьуз жеда. Идалай виликди ихьтин улубар гьамиша заз чизвач. Вучиз лагьайтӀа чаз чизвайвал арабрин, фарсарин, монголрин, урусрин шаирри, эхирдани советрин яру погонри чи халкьдин культура чукӀурна. Суьгьуьнрин эрекьжал хва Къариб муаллимди хайи чӀалал пара иер лезги тӀварцӀихъ шиирар, тахьана маса чӀаларай ийизвай, элкъуьрнар ийизва. Гила цӀиргъиник цӀийи шаир Зиядран Замидин шиирар акатнава. Аял чӀаван иер йикъар, мад сувар, къецел гатфар, рикӀе гатфар, мад сувар. Вал вил алаз гьисабна за гьикьван йикъар, эхирда вун къведай са югъ, мад сувар. Замик вагу рикӀел кьурай аял чӀавар, на зун хуьруьхъ цӀигел вуна, мад сувар. Хуьруьхъ чӀавар алатна фена. Гила Замик хьтин хайи чӀалахъ рикӀ кузвай кьегьалриз чпин хурук квай гафар кӀани гьавай тӀир авуна шииррин улуб ахъайиз такьатарни ава. Замикдин рикӀ ацӀанвай къе дерт пара я. АцӀай рикӀяй михьи чарчел цӀар ая, цӀар ял ая. Адан и алакьунар адаз хайи диде Дилшада гайи некӀедик кваз, игидик акатай чӀехи тербиядин аламат я. Зегьметдал рикӀ алай аялди тербиядин савад мектебда муаллимвал къачуна атана, адан касбидин тербия, намус, хайи чӀал, ватан, инсаният, кӀан-къун къазанмишдай хайи диде-бубадивай къачуна. ВацӀар шура-шура рахада, иер манияр гуда. Шаирвиликай гаф кватна, шаирвилер, зун шаир жеда лагьана кӀанвай, уьлуьф фидай инсан аваз туш, зун шаир жеда, аш зада аваз туш. Ва зун лугьуз ки за шиир кхьирвал, аш зада аваз туш, халкьдин шаир аваз жу кьулухъ, кас чуьчуьн сиве хиве кьуна ки сара Камран муаллим аял мектебда къакъ за шиир кхьенвай кхьизвани ватуш. Шиир, за къала шиир кхьида лагьана кхьизвай затӀ туш. Яни им Аллагь патахъай са бала лугьун, са хъсан затӀ лугьун чидайди туш. Гьа патаз са шиир ава. Гьа са шиир ава заз. За умуд я ки и шиирдин куплетрин къене завай вирдаз информация агакьаржерди. Шаирвилер вуч я лагьана. Шаирвилер залан рехъ я. Аллагьди кьур дуван рехъ я. Гьар лагьайдав агат тийир, фена кьилиз акъат тийир, кӀурун кӀаник къванер пара, галкӀур чухвар, цацар пара, ваз хъсан рехъ лугьур тӀимил, ви рехъ хъсан лугьур тӀимил. Шаирвилер залан рехъ я, дердер гъидай пашман рехъ я, жуванбурун хура гьатир, пӀир кьибурун кӀура гьатир, гьахъ тир гафар такӀан жедай, дуьз рахайла аскӀан жедай, гьахъ тӀур алай лаш жез аквар, гафар чиниз кӀаш жез акьар. Шаирвилер залан рехъ я. Халкь кӀанидаз кьакьан рехъ я, и рехъе са карван жедач, рехъ къалурир сарбан жедач, и рехъ ялгъуз фирдан рехъ я, кьилни агъуз тирдан рехъ я, гьар къачур кам элдин петел, гьар куькӀуьр шам элдин петел, элдихъ ишер вилер герек, эл гьиссийир рикӀер герек. Якъин зунни и рекье ава, зунни къисметдин гъиле ава, и рекье хун хиве ава зи, датӀана фин рикӀе ава зи, датӀана фин рикӀе ава зи. Сара за сатирада кӀанда лагьай чизвач, име зуксар фажиа галай сатира я, инал зуксар абур ава, моментар ава. Са инсандиз чи лагьана, лезги чӀал вучиз рахазвач, ятӀа гьа чаз инсанриз зи кимел политика тикди. ЧӀал чир авун, чӀал гъавурда тун, чӀалар рахуниз икрам ая лугьун инсанри политика хьтин кьазва. И мевзу са шиир ава заз. Зун гашдач чӀал кӀанидав, халкьдин дертни тӀал кӀанидав, куьз акатин къал кӀанидав, политика жи чуьз герек. Мектеб амач, муаллим амач, рехъ къалурдай алим амач, дуьз рахад, дуьз кхьидай къелем амач, политика жи чуьз герек. Демагогрин гафар пара, рикӀе мурад, къастар пара, абуру гудай тарсар пара, политика жи чуьз герек. Демократик рехъ я жи рехъ, халкь регъвезвай рехъ я жи рехъ. Гьахъ туькьвезвай экв я жи рехъ, политика жи чуьз герек. Галукьай лаш къисмет я жед, чаз кутугай гьуьрмет я жед. Им жи кьилин къимет я жед, политика жи чуьз герек. Вири хьтин вач нехирдиз, кьил агъуза ша эхирдиз, муьтӀуьгъ ама са хийирдиз, политика жи чуьз герек. Чаз чун алай гьал я кьабул, чаз жи кукӀвал шал я кьабул, кхьин-хкун тӀал я кьабул, политика жи чуьз герек. ГьакӀ хьана, им политика, чаз чӀалаз гьуьрмет лазим я, чун халкь чар чара вирту. Сагърай, Замик, Аллагь рази хьурай, Аллагь чалай виридалай рази хьурай.